Yes, mwendo mũsyaĩĩsya kana mwendo mwĩthukĩĩsya, nĩmwĩsĩ vano yaani twĩ vala vandũ tũmũtavasya ekai tũneene na ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Kabisa. Kana Maima, eh? Na yu show ĩno yenyu ĩthĩtwe in partnership kana ĩkwatanĩte na channel ĩmwe vaya katika YouTube ĩtawa The Nixons TV. Thi katika YouTube, Ũ search kana ũsisye Nixons TV, wĩthe ũ subscribe, na inĩse nũkwĩthwa ũkwata maũndũ maseo. Na pia ndũkolwe nĩ Maima. YouTube channel yaku nĩ? Yĩtawa Maima Official, Maima Music. Official Music, eh? Na vengĩ ĩtawa Maima TV. Na Maima TV. Yes. Syonthe mathi vaya mekata ma subscribe. Eh. Na in case mwakomana na tũla tũ adverts twĩthaa tũsemba semba vau, tafadhali, etela ũkathele. Etela kathele nũndũ nĩkwatia isu syo mbesa. Isyo mbesa. Tiwo? Ivandũ wa kwamba skip. Ũsu kamba kuona uka make sure Maima nake waivika. Eh. Ila waka skip kidogo, masio kama kandila silingi ile. Na silingi hiyo sino mbesa. Eh, silingi mbesa mbingi. Sino mbesa. Mbesa mbingi. No silingi wangalongi sio kasiana. Ile. Bana. Yu mũndũ kwĩtwa Maima. Yeah. Itwĩthĩtwe tuiona katika wini waku. Itwĩthĩtwe tuiona mũno mũno uilikana na ano metawa urban music kana urban artists. Ve wathi mwe nonie mwĩkĩte na mũndũ kwĩtwa King Kaka. Alright. Ike ũyatumie yani, ũmanza mwana ũla nĩ mwana wa urban, naku wa benga. By the way, jamaa ũsu na twasi wamanthie. Nũndũ wa kwĩthĩwa labda ndusi nĩwendaa mũno ũthie, nakwa pia ĩla wamanthie nona ve kĩtumi kyaĩka nesa nake. Nĩwokia stories ngũla Maima tio, by the way, tio tũkũna kĩndũ, na kwetha nengĩ no ngwona chao, ino big deal kwakwa, nũndũ nakũna nake mashambiki ma King Kaka nimethia mashambiki mao makwa. Na kila wakonia wathi wa mbesa na Maima, pia ve mashambiki o makwa methia me mao, me make. Kũu kĩtumi kĩnene kya kwĩka ata? Yani kwenda ũtwĩkĩthya Maima international, yu tume Ũkambanĩ. Nũndũ Ũkamba ĩtakwatie. Tume vaa Kitengela, tume Mũsakũ, tume vaa Athi River. Yu tũsyoke ĩngĩ Ilovi yonthe. Na tũikwata Kenya yonthe kijumla. Ningĩ ngaka ndiona kabila yake kũla Ũkamba, kũla shaku kwa umĩte. Kwĩla andũ ndio ma followers make o kũu. Kwĩla mwoni wathi wa mbesa mendio mana mũsanii yu. Winĩte wathi wa mbesa na King Kaka nĩ wĩva. So kwanzia maka ningĩ matwĩkie ma subscribers makwa. Matwĩkie ma followers makwa. Kwa hiyo tũkũnaa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nũndũ Ũkamba yu twawezie. Yu tũendee na kwĩka ata? Kũmatwĩkĩthya international. International. Yeah. Na yu pia katika mitandao imwĩthĩtwe mũyoneka mũno mũno show mbingĩ ila wĩthĩtwe perform wĩna mũndũ ũkwĩtwa Amber Ray. Na wĩsĩ Amber Ray nĩsĩ ũmanya nĩ kelĩ tũkakuya kwĩtwa Amber Ray ambao ũketheka mũno kwanza. Ve kĩndũ tũnakwĩtha tũkũ expect by the way. No, you know. Nũndũ vena suggestions. Tũkũnaa na Amber Ray, Betty Kyalo pia ni Mkamba wetu, Lilian Muli pia ni Mkamba wetu. Asu onthe twendaa namo show. Na wĩthĩaa mũno kitu, no kujaribu kuonya andũ kana Akamba, kana mafans onthe ma Kenya onthe kijumla, kana Akamba tithea na chao. Vena tofauti ĩsu wakati wakwa na Betty Kyalo, vena tofauti wakati wakwa na Amber Ray, na pia Lilian Muli, kana ola angĩ, asu angĩ wona metawa. Tũmetaa mũno kwĩthĩwa Maima nĩ sawa nĩ band nene. Maima ena following ĩla yake, lakini pia Amber Ray ena following ĩla ya chao, yake. Yake. Kwoou wĩthĩa na mwene club kana mwene vala ũtwĩtĩte yu nũkwona following ya Maima na Betty Kyalo syongelany'wa syĩlĩ yu kĩĩ kyalipũka. Following ya Maima na Lilian Muli syongelany'wa syĩlĩ, vyũ nĩveka ata. So mũno wĩthĩaa mũno target ya mwene nĩ following sya Maima na sya madam ũsu ũngĩ weta wĩthĩe sya nthĩ syeka ata, nĩsyooka. Na mũno nĩsyĩkaa, nĩsyĩkaa nesa. Nũndũ moka methĩa performing ya Maima nĩ nzeo, performance ya Maima nĩ nzeo. E stage, e kyaũ, kĩla kĩndũ kĩla nũkũnaa nesa. Yu wĩthĩa andũ mate mbĩsĩ me ma following ma Betty Kyalo, nĩmatwĩka ma followers mau. Ma Amber Ray mate mbĩsĩ vu nĩmoona ũndũ Maima nake ũkũnaa syĩndũ. Makethĩa kaseka hapa na kĩ kyaũ. Kĩ sawa, nĩtwĩka subscriber wakwa, nĩtwĩka follower wakwa, na kuma vu ĩndĩ wĩthĩa vala wathi vonthe ve moka mpaka preach ĩngĩ wa ya kyaũ, ya Maima. Kwoou mũno kĩla kĩtumaa tũkwatana na ngwatanĩo isu nĩ wĩthĩe following sya ũya na syakwa nĩsyethĩwa syĩ vamwe. Na katika kũka kũ vamwe yu, mwene ũla ũtũnengete job, nũndũ nũtwĩvĩte, nake nĩwethĩwa na kyaũ, na ũthosya mũseo wa products syake ila ũkũtesa. By the way, unaona nene story ya mũndũ kwĩtwa Betty Kyalo na Lilian Muli. Ve vandũ naona katika kaposta naona vandũ. Kũtwĩka mũthenya ũkwĩtwa mũthenya ũla wa chuma kwĩ kũndũ tũketha. Ĩĩ, ti vandũ vaikwĩtwa va Moran Lodge, Kiambu Road. Twĩ vau. Kũu tũkomane kũu? Tũkomane kũu. Kamba vaitwĩta mũthocha nĩ wa chuma, ketha Moran, ngetha wapu na kina Sammy Kioko, wasanii wengine hapo, kina Betty Kyalo, kina Lilian Muli, na ĩndĩ mashima maitonwa. Nũndũ wanafanya mũndũ. Nũndũ akwa nĩ ndisi kana imakoka. Ekai tũneene hapo. Bro, kũu tũnaĩ. Tũkũnaa syĩndũ sya ngwatanĩo ũu. Nũndũ wĩsĩ, o naku ngakwĩta ta Ekai Tũneene. Ngasema, "Maima, nĩngakũna mwathi twasie, ta wathanthatũ tũketha Thwake, Thwake Resort." Yu ngasi ngetha Thwake, nake we Roba wa Ekai Tũneene show akethĩwa vo. Pia wale ma followers maku. Makasya, "Etha vethĩwa wĩthĩa mo nĩ maku, labda ti ati kana ti ma followers makwa, lakini no maimbĩsĩ, makamanyĩa mwananĩ wĩva." Lakini wasya nĩ ũkĩte vu ala maku makwatĩĩa, makokova, makokova ũu. Ũkĩtumĩla kĩtumaa tũcollabo na ala angĩ, na ala angĩ, na ala angĩ. Nĩ kenda kwĩthĩa twaete kyaũ? Nũndũ masũanĩo ma andũ elĩ mayana masũanĩo ma mũndũ ũmwe. Now, mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. We, weesa kwĩtha na ila nĩw'a Swahili mamĩta beef. Ndĩsĩ beef kĩo kĩkameni, mwĩkasye nyama, ti nyama. Beef nĩ ũthũ, wĩta ũthũ. Ũkĩthĩa maybe ve mũndũ maybe mũtakwatĩanĩaa nake katika industry ĩno ya benga. Nĩ hapa nĩ ũkethĩa, lakini ndĩthathie ĩvinda nene. Ũndũ wa kũkosa kuelewana katika kana kwema kuagree katika syĩndũ imwe. No ndimaanisha kana tũmenanĩte. Kwĩthĩa bado tw'ĩ o andũ, tw'ĩ wasanii, tw'ĩ o andũ. No katika jambo fulani kana ĩngĩ yu, tũina agree. Ũu. Ti kwĩthĩa tinamenana. Lakini no kĩndũ kĩfulani, ĩsũanĩo ya mũsanii ũsu na yakwa itaneka ata, itanew'ana, itanalikana. No tinethana, ti ũmenana. Lakini katika labda kama masũanĩo make na makwa upande ũmwe, iũkwatĩanĩsya. Ũkĩthĩa kwĩthĩa kidogo na vethe wana tofauti, no ti ũmenana. Okay. Wow. Tio mwewe mashabiki maitũ ala mwĩthĩtwe mũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Mashimo ethaa beef na andũ, mũndũ wenda ethaa beef wa mũndũ. Yu tũkĩte ĩvinda ya politics. We ve mũndũ mwanasiasa ũkũapproach ĩtakwĩa mũthũkũme nake? Mevo. Mevo mũno. Na mevo nĩkwa nĩ nĩtinangĩ kũtangaza mũsimamo. Nĩnakwĩa ũtangaze. Lakini mevo. Kũu next year kũkwĩtha wĩa mwingĩ. Wĩa wĩvo. Na nĩngĩ upande na president nyie nĩ na baba. Ũndũ ũta wakatano, wakatano tio waũke. Tio mwĩw'a, kũu etha wĩ vaya na nũkwenda kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mashimo bado no ũvingwĩte mwanya. Mwanya ũsu wĩvo. Mwanya wĩvo? Bora imwaelewana. Ũka wĩ ndio na nene. Nĩngũvindĩsya stories mũno, lakini nĩ katwambe ũnenanga vanini. Yu mũndũ kwĩtwa Mashimo. O twende no minũkĩlĩlya mwana. Nienda wambe ũsiaĩsya kamera, wambe ũtavya maybe mũndũ ũtonya kwĩtha esĩlĩo challenge ta isu maybe wesĩlĩe kana waende o kwĩsĩla. Nũndũ wĩsĩ industry ĩno ĩthaa maũndũ maingĩ. Na yu kwĩthĩa maybe nũvikĩte vandũ nũkwenda, nũkwĩkala ta ũkũnoa, ũtonya mũtavya ata mwana? Kĩndũ kya mbee, ũtw'ĩke wenda ũtw'ĩka mũsanii. Ũsanii nĩ maũndũnĩ maingĩ. No ũtw'ĩka mũsanii wa kũact, mũsanii wa comedy, mũsanii wa wini ta Maima. Kana ndonya kũtavya, ũlika vo mbee, ũsanii ndwĩ laisi. Ũtw'ĩke wenda ũtw'ĩka mũsoli, wenda ũtw'ĩka mwini, wenda ũtw'ĩka mũndũ wa comedy kana nini. Andũ aa maactiaa, kana wakita wa kĩvĩndĩ chochote, maũndũ mai laisi. Nũndũ wambĩĩaa zero, vate mũndũ wĩsĩ, wĩthĩwe nue mwene, ũkĩtie ũsũanĩa, no ndw'ĩke mwini, no ndw'ĩke mũndũ wa kyaũ. Ũsanii ndwĩ laisi. Kĩla kyendaa tu nĩ kwĩtũma. Ma challenges nĩ maingĩ. Ti ma mbesa peke yake. Ũkakomana mwĩthĩa andũ aa nũkwona no maũtethie, lakini maikwatĩe ũu waku. Kwoou kĩla kĩ maana vyũ katika maisha maku onthe wambĩĩa. Ti lazima wĩthĩe mũsanii pia, o maisha ũkwenda kwambĩĩa. Kana ũndũ ũkwenda kwĩka, mũndũ wĩ vau ethukĩĩsye, maũndũ mai laisi. Kĩla kĩthĩawa mũno vyũ. Maisha nĩmendaa syĩndũ sya nona. Kya mbee nĩ kwĩtũma vyũ, ũkethĩa ũndũ wĩyumĩtye. Yaani wĩtũmĩte ta kũteũnĩ. Kya kelĩ, maisha nĩmendaa mũndũ ũtonya kũvoya Ngai akamwĩa, "Naũnenga maisha makwa, naũnenga shughuli syakwa, naũnenga ũsanii wakwa, ndongoesye." Na kya katatũ, maisha nĩmendaa mũndũ wĩna wĩnyivyo. Wenda kũthi vaasa, maisha nĩmendaa mũndũ wĩna wĩnyivyo, na mũno mũndũ ũtonya kwĩthukĩĩsya. Ũkethĩa ona ndũkwenda kĩla mũndũ ũkũũtavya, nĩwamba kũmwĩthukĩĩsya. Wĩsa kũlea na kĩla ũndũ ũkũtavasya, nĩwamba kũmwĩthukĩĩsya. Kwoou wazingatia syĩndũ isu kidogo naũtavya, na ĩndĩ wongela ũla ũmanyi waku, nĩsĩ kana nũkathi vaasa na sua ũmwe nũkeethĩla vaa wonaa Maima. So inawezekana. Nĩvatonyeka. Lakini ona ma challenges maingĩ maikaatume ũkw'a ngoo. Nũndũ ĩla wakw'a ngoo ĩmaanisha ndũnaĩ tayari. Wĩ tayari ũnakomana na maũndũ mailyĩ ata, wasya nyie kwa nomĩa na mwanĩ vau. Na vai kĩtu kĩkatuma nĩsyoka na ĩtina ndakwatĩte kĩla natarajia katika maisha makwa. Yes. Yes. Mashabiki maitũ tio mwĩw'a, ĩsu nĩ advice nzeo mũno, kana ũsu nĩ ũtao mũseo mũno mwetha mũtawai mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Maima. Na ũmũnthĩ namwe twatinda twĩ kũndũ Mashimo nĩ kũndũ kwĩtawa Kitengela. Kitengela sana. Norman's Hotel. Norman's Hotel, Kitengela. Ĩtawa Norman's Platinum Hotel. Ũketha wĩ shabiki witũ na wĩkala area ĩno ya Kitengela, tafadhali, vandũ vano inamĩwa mena kasama. Maketa kasama. Kasama kena mũyo. Kasama, kachoma, kamũkimo. Kachoma. Yeah, kafish, wanda, syĩndũ sya mũthemba. No, mazi methaa me okay. Methaa me asiota kĩtai. Yes. Inew'o, by the way, inew'o kwanza, mũndũ ũkwĩtwa director wakwa wĩtwa Gomit vaya, avũnĩtwe na nĩona akomie. Nĩona komi, lakini ningĩ, Ngai mũseo. Aume mbaitũ, mashabiki maitũ mwĩ na mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, nakwa nyie nĩtawa Robert Mue, na twĩ katika kĩla kĩlungu kĩtawa Ekai Tũnene. Na tũtanamũtia kana tũtanamũtia na vanini, nenda mũthi katika channel sitũ sya Ekai Tũnene. Mwĩtha mũmĩkwate vaya katika YouTube, Ekai Tũnene, tyo mwĩsĩ ũndũ mwĩka, mũsubscribe, alafu mũcomment. Na pia mwĩkolwe nĩ channel ĩla namwe tũpartnership shatũ ĩtawa The Nixons TV. Nixons TV, mona mathi katika channel ya Nixon TV, nĩ mwĩtha mũimakwate vaya na mũsubscribe. Pia tũtanolwa, mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, kana Maima, vaya YouTube oswĩte kũswa kũu. Mwĩthe mũthi katika channel yake, mũsubscribe ome, na mwĩtha mwatwĩka nesa. Mwĩtha Yes, mwatwaka. Mwĩtha mwatwĩka nesa. Na pia mwana malangu mwenye ũkaenda nzini. Mũkaenda nzini piu kwanza, nzini. Mũkakoma naku. Ũndũ no maũndũ maitũ. Na ngine mũvea ũndũ mokaenda nzini, nzito ishika kushika. Ngitio support na pia neema ya Ngai. Kuti kwasya nĩ mũvea ũndũ tũkwata kwa mafans maitũ. Kwanza methĩawa mevo mũno. Methaku. Methaku pyu. Yu nakwa yu nendo mũtavya. Vala vonze muona Maima mumanya Ekai Tũnene eva wĩtina. Man. Tukavika kũu tũchafui, tũchafua. Bro. Yu mashabiki maitũ aume, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha naitũ, nĩ mũvea piũ, piũ, piũ. Na no mwĩsĩ, no mwĩsĩ yani tũmwendete piũ. Na tũtanamina, mũndũ kwĩtwa Mashimo. Nĩenda, nũndũ inesi wĩna mashabiki ma Mwingĩ. Matonya kwĩtha mana affectiwe nĩ ĩla accident ĩla yapeneiwe Mwingĩ. Mani andũ manenge pole. Sisyo kamera, umanenge pole. Ũguo nako ngwenda ũnenga mashambiki ma Mwingĩ. Mamanenge. Nũndũ chuo kĩkĩ na, yani kiko kĩu kya kũkua nĩ kĩwĩu, kĩna affect kĩla mũndũ guonthe ũla wĩthaa na ngoo ya mũndũ. Nĩkĩnamũmia. Twasya twĩnda ũtũma rambi rambi mbingĩ piũ. Yani pole mbingĩ piũ. Kwa andũ asu ma Mwingĩ, ona isio endwa moo kumana na mũtumĩa ũsu, ona ina harusi, syana syake inakuya mbingĩ, wala angĩ manaisio mũndũ ũmwe ũmwe o elĩ, wala tu manakwatie mbanga ĩsu ina ma affect. Iwe imwosete pole sitũ vyũ. Kuma kwa mbandi ya Maima, Maima mwene, na kĩlungu kĩĩ kya ũmũnthĩ, na mwaiw'ĩa nĩ feeling ĩsu mũneew'ie ya ũwau ũsu mũnamũkwatie, ona tũvikie nginya tĩ vaatĩ. So poleni sana, poleni sana. Syĩndũ syĩkĩkaa kwa ũndũ wa kĩtumi kĩseo, imaanisha kana Ngai ena mũvango mũseo maishanĩ menyu. Hata ingawa nĩmũnakũnĩkie mũno nĩ kwasya andũ menyu, osai pole sitũ mũno. Na pole, pole, pole. Yesu nũkwĩka nesa maishanĩ menyu. Amen. Twĩlĩte Christmas. Nĩwe Christmas yũnyunga vayu next week. Ma advice, wĩsĩ manyusaa mũno na motonya Maima mũno na ũkwĩthĩa. Wĩthĩa vaya ngalĩ yu. Nĩ mũndũ ũtwaĩte ngalĩ, esemba, ethaũkĩa vala ka 180. Ma advice ma. Wĩtha wĩ ũseo, wĩtha wĩ ũseo. Nũndũ wa Christmas, na tiko nene ya Christmas. Wathi vandũ vakuna sherehe syaku. Wewe ũle vitu ndolea na steering, ngalĩ tio yaku. Echo kĩvĩla no ikoma. Kana ona wendete wĩanĩ. Nyona kwa, ona saa ingĩ nĩ ndawa nĩ mwĩtie sinze kũndũ. Ngĩthukĩĩsya ũndũ nakonanga drink na ndina ndeleva. Ngazeka vakinza june tesie. Mashambiki malalamike kwa mwende we guoka. Nũndũ cha mũno kĩla kĩ maana ninye. At least naye mwa ũkwĩka naye mwa kwatambanga. Ta ĩndĩ si ũnywĩte ona ndũmanya kĩw'ũ kingĩ. Ũnywĩte ndũmanya kĩw'ũ kingĩ. Wona kĩla kĩndũ kĩ sawa. Ũnywĩte ndũmanya lelũ wĩna jam, ndũmanya lelũ wĩna. Ndũmanya yani kĩndũ kĩ, ndũnona kĩndũ kĩ kĩnene mbee wa ũndũ ũngĩ. Wona kĩla kĩndũ kĩ sawa. Kĩla ndona wata ĩla wamina kana ona kũte sikũkũne. Na wĩthukĩĩsye wewe nĩ kweli ta ũlea na steering, no sio. Ngwekana na ũvoo ũsu wa ngalĩ, ona wendete wĩanĩ, kava ũvutwe, kava ũkwate, ũsũanĩe ũndũ nĩ ũkaĩyelesya wĩanĩ. Wasya thayũ, wasya thayũ, nĩ wakw'a. Na ngewa yaku nĩ yola. Wasya wĩa, no wĩa wasya, lakini wĩvo. Na bora wĩ thayũ wĩna chance. Bora wĩ thayũ, ona wenda kũna dance party endete kũna ũmũnthĩ. Bora wĩ thayũ, ona natĩa, ngetha kĩtumi kya kũelesya mwene, nĩ ĩmwe kwa mbura kona ĩthĩ yose ũvingĩte, yoko ngunangie drink mũno new'a, syalũana nasya nditwa ngalĩ nĩ mũlevi. Yukethĩa yu nĩ no nĩ mũelesye. Lakini ngaĩla kwasi nũndũ nĩendete wĩanĩ nditĩa no, na ĩnĩ nywĩte. Ngalĩ okwa, ona ndesokwa na mwana wa kũmanya kĩthungo, akwie chano mwana kĩthungo akwie no levi, kĩthungo akuwe nĩ kĩw'ũ. Kutha ũsio, vandũ va kwasi wasye thayũ, aĩ nũndũ wa wendete wĩanĩ, eka na wĩa ũsu. Eka wasye wĩa, lakini wĩ thayũ. Nũndũ nĩkĩaa kana wĩna thayũ, wĩna chance kya ũkwata wĩa ũngĩ. Wĩna thayũ, wĩna chance. Etha nue maimche, nue mwini, ta Maima. Kya ũkwata ũsyao ĩngĩ. Ndũkatwae ngalĩ, wasye nzembete syoo Mwingĩ, nzembete syoo, na kũũ, na kũũ. Etha nũkua maũndũ mate sawa, iya ngalĩ kando thiũmũa. Mashambiki malalamike kwa ũmũnthĩ, lakini bora wĩ thayũ, nũkethaa kĩtumi kya kũmaelesya ome. Ũkwĩa makaĩ, ngwatanĩo kũndũ, ũkwĩa makaĩ nzelewa kyaũ, nzelewa maũndũnĩ. So ta mũsimu wa Christmas, nũndũ maũndũ nĩ maingĩ, show nĩ mbingĩ, na maũndũ mũno maingĩ maendee vyũ. No kũlya kĩla mũndũ w'onthe wĩtha wĩ sure, kana wĩtha wĩsĩ nesa, kĩla kĩ maana nue kwĩtha wĩ thayũ. Ti ũndũ wendete kwĩka, ona wendete kwĩka ata. Ona wĩtĩtwe nũũ, ona ndĩ mũsio kwĩya ũkeke ata. Kĩu kĩina maana mũno, wĩsĩ ũkw'o ũsembete kwona mũndũ. Ona mwatĩa ũnĩ mũkonana. Eka ũnĩ mũsilae makwani ma wemia ũvika nĩkĩ? Eka ũnĩ mũsilae makwani ma ũlile kwa kĩnzene nĩkĩ? Lakini wĩ thayũ ũkatonya kwĩyelesya. Wakwe nĩ wakw'a, wakwe nĩ mwola. Na wana vĩndũ chula ametũkĩte mũndũ ũkwie. Pai mũndũ chula ametũkĩ na mũndũ ũkwĩte. Bora wĩ thayũ, wena chance. Ndio ndo matavia. Yes. Mashabiki maitũ tio mwew'a advice yani ũmũnthĩ mũnetwe advice nĩ mũndũ ũkwĩtwa Shimo. Maima. Advice isu na ndiamĩw'a inenganĩtwe katika show yani. Ũno ũmũnthĩ amũnenga advice ya yovinga mwaka. Aume, mbaitũ mwĩkata tũvalũkya mũno. Na tio mwĩsĩ itũmwendete mũno na Ngai omwathima mũno aume. Na nĩ mũvea nũndũ wa kũnĩhost kwasya ũmũnthĩ wa ndau wethana time na Mashimo. Na pia nĩ mũvea kwa watazamaji asu matũsyaĩĩsya mew'a ndeto sitũ. Ĩndĩ nengĩ vaketha ve kĩndũ mwekĩte perfect, tiyamba kwĩtha ti 100% sure. Sure. Maũndũ manini manini pia no masyoka ũtũsangwa nũndũ tio andũ. Kwa hiyo mwew'a pia na mistake yĩngĩ tũkasya ũvanja nũndũ tio andũ. Na mũndũ ma mũndũ w'onthe nĩwaũvĩtya, mũndũ w'onthe nĩwaũkosa saa syonthe. Kwa hiyo tũũmĩanĩsya o ta mbaĩ na twĩasya pia tũvata naĩlo ũmũnthĩ. Ũnĩ tũkaaĩlya. Ũnĩ tũkaaĩlya. Mbaitũ naitũ nendo mũtia, nendo mũtia na kũmwĩa aume twĩkalei nesa na itũmwendete pyũ na mwambĩo ya Christmas kenyu nũndũ inyĩ sĩvĩ andũ makwambĩo ya Christmas tena aume. Mwĩa mũtielya January. January yũkĩte. January yũkĩte mbaitũ kwoou aume ĩkalani naitũ naitũ mwendete pyũ pyũ pyũ.